ယိူင်းမၢႆသီႇ တႃႇပူၵ်းပွင်ပၢႆးပိင်ႇၺႃႇဢၼ်မီးၸၼ်ႉထၢၼ်။ သင်ထိုင်မႃးၼႂ်းပီ 2030 ၼႆႉ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၸၢႆးလႄႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇယိင်းၵူႈၵေႃႉ တၵ်းလႆႈႁဵၼ်းယဝ်ႉႁူင်းႁဵၼ်းၸၼ်ႉငဝ်ႈလႄႈၸၼ်ႉၵၢင် ၽဵင်ႇပဵင်းၵၼ် လူၺ်ႈဢမ်ႇလႆႈသဵင်ႈၵႃႈၸႂ်ႉၸၢႆႇသင် တွၼ်ႈတႃႇတေပဵၼ်မႃးတၢမ်းၼင်ႇၽႅၼ်ပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ ဢၼ်ပဵၼ်ၼမ်ႉတွၼ်းၽွၼ်းပၢင်ႈၶွင်ယိူင်းမၢႆသီႇလႆႈတမ်းဝႆႉၼၼ်ႉ။ သွင်၊ လုၵ်ႈဢွၼ်ႇၸၢႆးလႄႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇယိင်းၵူႈၵေႃႉ ၵွၼ်ႇတေၶဝ်ႈႁူင်းႁဵၼ်းၸၼ်ႉငဝ်ႈၼၼ်ႉ တၵ်းလႆႈၶဝ်ႈထိုင်လွင်ႈပူၵ်းပွင်ၵၢၼ်ႁုၼ်ႈမုၼ်းပၢႆးတူဝ်လႄႈပၢႆးၸႂ် လွင်ႈၵၢၼ်တူၺ်းလွမ်လုမ်းလႃး လွင်ႈငဝ်ႈၶၢမ်ႇပိုၼ်ႉႁူႉမိူဝ်ႈၽွင်းလဵၵ်ႉၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈၵုမ်ႇထူၼ်ႈတႃႇတူဝ်တၼ်း မိူဝ်ႈထိုင်ၶၢဝ်းၶဝ်ႈႁူင်းႁဵၼ်းၸၼ်ႉငဝ်ႈၼၼ်ႉၼႆယဝ်ႉ။ သၢမ်၊ ၵူၼ်းယိင်းလႄႈၵူၼ်းၸၢႆးၵူႈၵေႃႉ တၵ်းလႆႈမီးသုၼ်ႇၶဝ်ႈထိုင်ႁူင်းႁဵၼ်းဢၼ်မီးၸၼ်ႉထၢၼ် မိူၼ်ၼင်ႇ ၽၢႆႇပူၵ်းပွင်ၼမ်ႉၵတ်ႉထႅၵ်ႉၼိၵ်ႉ ၽၢႆႇၵၢၼ်ႁႃၵိၼ်လဵင်ႉတွင်ႉ ၽၢႆႇႁူင်းႁဵၼ်းၸၼ်ႉသုင်လႄႈ ႁူမ်ႈပႃးၽၢႆႇႁူင်းႁဵၼ်းၸၼ်ႉၸွမ်ၸိူဝ်းၼၼ်ႉ တၵ်းလႆႈၶဝ်ႈထိုင်ၽဵင်ႇၽဵင်ႇပဵင်းပဵင်းၵၼ်ၼႆယဝ်ႉ။ သီႇ၊ တူဝ်ၼပ်ႉၵူၼ်းၼုမ်ႇလႄႈၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင်ဢၼ်မီးၼမ်ႉၵတ်ႉၽၢႆႇလႂ်ၽၢႆႇၼၼ်ႉ ႁူမ်ႈပႃးၽၢႆႇပူၵ်းပွင်ၼမ်ႉၵတ်ႉထႅၵ်ႉၼိၵ်ႉ ၽၢႆႇၵၢၼ်ႁႃၵိၼ်လဵင်ႉတွင်ႉ ၽၢႆႇသၢင်ႈၵၢၼ်သၢင်ႈငၢၼ်းလႄႈ ၽၢႆႇမေႃႁဵတ်းမေႃသၢင်ႈၼႃႈၵၢၼ်တၢင်းငၢၼ်းတီႈလီ ပႃးၸဵမ်ၸဝ်ႈပၢႆးမၢၵ်ႈမီးၸိူဝ်းၼၼ်ႉၵေႃႈ တၵ်းလႆႈႁၼ်လွင်ႈၽိူမ်ႉတိူဝ်းၶိုၼ်ႈၸႅင်ႈၸႅင်ႈလႅင်းလႅင်းၼႆယဝ်ႉ။ ႁႃႈ၊ ဢမ်ႇဝႃႈၽူႈလႂ်ၽႂ်ၵေႃႈယဝ်ႉ တၵ်းမီးသုၼ်ႇၶဝ်ႈထိုင်ၶၵ်ႉၵၢၼ်လွင်ႈပၢႆးပိင်ႇၺႃႇၵူႈၸၼ်ႉထၢၼ်ၽဵင်ႇၽဵင်ႇပဵင်းပဵင်း ႁႂ်ႈလႆႈၵႂၢတ်ႇလၢင်ႉပႅတ်ႈလွင်ႈဢမ်ႇၽဵင်ႇပဵင်းၼႂ်းၵႄႈယိင်းၸၢႆး ၼႂ်းတွၼ်ႈၵၢၼ်ပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ တၵ်းလႆႈႁူမ်ႈသၢင်ႈပၼ်ပၢင်သွၼ် ၽၢႆႇပၢႆးႁႃၵိၼ်လဵင်ႉတွင်ႉ တွၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းၸိူဝ်းႁၢမ်းသုၼ်ႇ ဢမ်ႇၼၼ် ႁၢမ်းတိုဝ်ႉတၢင်း ႁူမ်ႈပႃးၵူၼ်းတုၵ်ႉၶိတႃႉ ၵူၼ်းငဝ်ႈမိူင်းလႄႈလုၵ်ႈဢွၼ်ႇ ၸိူဝ်းတိုၵ်ႉမီးယူႇၼႂ်းငဝ်းလၢႆးတုၵ်ႉယၢၵ်ႈၽၢၼ်ၵိၼ်းယူႇၵူႈသွၵ်ႉသဵင်ႈၼၼ်ႉၼႆယဝ်ႉ။ ႁူၵ်း၊ တႃႇၵူၼ်းၼုမ်ႇတင်းမူတ်းလႄႈ တူဝ်ၼပ်ႉဝႃႇၶွင်ၽူႈယႂ်ႇၵူၼ်းလူင် ႁူမ်ႈတင်းၵူၼ်းၸၢႆးလႄႈၵူၼ်းယိင်းၼၼ်ႉ တၵ်းလႆႈဢွင်ႇမၢၼ် ၽၢႆႇၵူၼ်းၵတ်ႉၶႅၼ်ႇလိၵ်ႈလၢႆးလႄႈ ၽၢႆႇပၢႆးၼပ်ႉၼႆယဝ်ႉ။ ၸဵတ်း၊ တႃႇၽူႈလဵပ်ႈႁဵၼ်းၵူႈၵေႃႉ တၵ်းလႆႈႁပ်ႉလွင်ႈၼမ်ႉၵတ်ႉတၢင်းမေႃ ဢၼ်ၸၢင်ႈၵမ်ႉထႅမ်ပၼ် ၼႂ်းတွၼ်ႈၵၢၼ်လွင်ႈပူၵ်းပွင်လွင်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇယိုၼ်းယၢဝ်းၼၼ်ႉ တဵမ်တဵမ်ထူၼ်ႈထူၼ်ႈ မိူၼ်ၼင်ႇ လွင်ႈၶူင်းၵၢၼ်ပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ ဢၼ်မီးလွင်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇယိုၼ်းယၢဝ်း လွင်ႈယူႇသၢင်ႈၵိၼ်သဝ်း လွင်ႈသုၼ်ႇလႆႈသုၼ်ႇပဵၼ်ၵူၼ်း လွင်ႈၽဵင်ႇပဵင်းၼႂ်းၵႄႈယိင်းၸၢႆး လွင်ႈပူၵ်းပွင်ၾိင်ႈငႄႈၾိင်ႈထုင်း လွင်ႈပိူင်ၵၢၼ်ၵႄႈပၼ်ႁႃလွင်ႈႁဵတ်းႁၢႆႉၸႃႉ လွင်ႈပဵၼ်ၵူၼ်းမိူင်းၶွင်လုမ်ႈၾႃႉ လွင်ႈယွမ်းႁပ်ႉဢၼ်ပဵၼ်ၾိင်ႈထုင်းဢၼ်လၢၵ်ႇလၢႆလႄႈ ပိူဝ်ႈၵၢၼ်သၢင်ႈလွင်ႈၾိင်ႈထုင်းဢၼ်ၵိုမ်းၼႅၼ်ႈယိုၼ်းယၢဝ်းၸိူဝ်းၼၼ်ႉ တၵ်းလႆႈဝႆႉလွင်ႈလမ်ႇလွင်ႈသေ ထတ်းထွင်ၵမ်ႉထႅမ်ပၼ်ၼႆယဝ်ႉ။ ပႅတ်ႇ၊ တၵ်းလႆႈႁူမ်ႈႁဵတ်းသၢင်ႈလႄႈ ၵမ်ႉထႅမ်ယုၵ်ႉမုၼ်းပၼ် ၽၢႆႇပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ တွၼ်ႈတႃႇလုၵ်ႈဢွၼ်ႇလႄႈ တွၼ်ႈတႃႇၵူၼ်းၸိူဝ်းပဵၼ်တုၵ်ႉၶိတႃႉယူႇၼၼ်ႉ ဢမ်ႇႁၢင်ႇဢမ်ႇႁၢႆ တၵ်းလႆႈႁူမ်ႈသၢင်ႈပၼ်ပႃးဢွင်ႈတီႈၵၢၼ်ႁဵၼ်း ႁႂ်ႈမီးလွင်ႈႁူမ်ႇလူမ်ႈလီလီသေ ႁႂ်ႈၵုမ်းၵွၼ်းတူဝ်ႈထိုင် ဢၼ်ပဵၼ်လွင်ႈယွမ်းႁပ်ႉပွင်ႇၸႂ်ၼိူဝ် ၽၢင်ႁၢင်ႈယိင်းၸၢႆးလႄႈ လွင်ႈႁဵတ်းႁၢႆႉၸႃႉသေ ႁႂ်ႈမီးၼမ်ႉတွၼ်းၽွၼ်းပၢင်ႈ တႃႇၵူၼ်းၵူႈၵေႃႉၼႆယဝ်ႉ။ ၵဝ်ႈ၊ ႁႂ်ႈလႆႈၵမ်ႉထႅမ်ၽိူမ်ႉတိူဝ်းပၼ် လွင်ႈၵၢၼ်လူင်းတိုၼ်း ၽၢႆႇပၢႆးပိင်ႇၺႃႇ တဵမ်တဵမ်ထူၼ်ႈထူၼ်ႈ တွၼ်ႈတႃႇၸိုင်ႈမိူင်း ၽွင်းတိုၵ်ႉမီးလွင်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇႁုၼ်ႈမုၼ်းမႃးလႄႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၸိုင်ႈမိူင်း မီးယူႇၼႂ်းၵုၼ်ပၢင်ႇလၢႆႇလႄႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၸိုင်ႈမိူင်း ဢႃႇၾရိၵႃႉၸိူဝ်းၼၼ်ႉ လမ်ႇလွင်ႈသုတ်းတႄႉ ဢၼ်ပဵၼ်ၸိုင်ႈမိူင်း ၸိူဝ်းဢမ်ႇပႆႇမီးလွင်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇသေပိူၼ်ႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ၼင်ႇႁိုဝ်ဝၢၼ်ႈမိူင်းၸိူဝ်းၼႆႉ တေမီးလွင်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇႁုၼ်ႈမုၼ်းမႃးၼၼ်ႉ တၵ်းလႆႈၵမ်ႉထႅမ်ပၼ် မိူၼ်ၼင်ႇ လွင်ႈၵမ်ႉထႅမ်ႁႂ်ႈၶဝ်ႈထိုင်ႁူင်းႁဵၼ်းၸၼ်ႉသုင် လွင်ႈၽိုၵ်းၽွၼ်ႉပၼ် ၽၢႆႇၵၢၼ်ႁႃၵိၼ်လဵင်ႉတွင်ႉ လွင်ႈၶူၼ်ႉၶႂႃႉႁႃၶေႃႈမုၼ်း လွင်ႈတိတ်းတေႃႇၵပ်းသၢၼ် ၽၢႆႇပၢႆးထႅၵ်ႉၼူဝ်ႇလူဝ်ႇၸီႇ လွင်ႈပၢႆးၸၢၵ်ႈဢိၼ်ႇၵျိၼ်ႇၼီႇယႃႇလႄႈ ၽၢႆႇပၢႆးသၢႆႊသျႅၼ်ႇၼၼ်ႉ တၵ်းလႆႈၵမ်ႉထႅမ်သႂ်ႇႁႅင်းပၼ်ၼႆယဝ်ႉ။ 10၊ ဢၼ်ပဵၼ်ၸိုင်ႈမိူင်း ၽွင်းတိုၵ်ႉမီးလွင်ႈၶိုၼ်ႈယႂ်ႇႁုၼ်ႈမုၼ်းမႃးလႄႈ ဢၼ်ပဵၼ်ၸိုင်ႈမိူင်း မီးယူႇၼႂ်းၵုၼ်ပၢင်ႇလၢႆႇၸိူဝ်းၼၼ်ႉ ႁႂ်ႈလႆႈၵမ်ႉထႅမ်ပၼ် ဢၼ်ပဵၼ်ပၢင်ၽိုၵ်းၽွၼ်ႉ တွၼ်ႈတႃႇၼမ်ႉၵတ်ႉၶူးသွၼ် ဢၼ်ႁူမ်ႈၸတ်းလူၺ်ႈၵူႈၸိုင်ႈမိူင်းၼၼ်ႉသေ ႁႂ်ႈလႆႈၵိူတ်ႇဢွၵ်ႇမီးမႃး ၸိူဝ်းပဵၼ်ၶူးသွၼ် ဢၼ်မီးၼမ်ႉၵတ်ႉတၢင်းမေႃၼၼ်ႉ ၽိူမ်ႉတိူဝ်းၶိုၼ်ႈၼင်ႇ ၸႅင်ႈၸႅင်ႈလႅင်းလႅင်းၼႆယဝ်ႉ။